Ta cuma mo bilang kita jadian deng orang pe bini ya. Masih muda dia, sekitar 30 taong. Depe suami so 40-an bagitu, kita baru 24 tahun. Satu-satunya alasan kenapa dia bahugel karena masalah ranjang. Dia terpuaskan secara hasrat. Dia tiap malam kendati babasambunyi selalu jaga VCS deng kita. Dia itu lucu. Mara kita orang kore, mar dia sandiri bakuda cico deng lonte. So nda waras to dia, Po. Oke, welcome back, welcome back with me, Renaldi Gilbert. Bagaimana kabar kalian, my gengs, my boy? Kembali lagi di konten Curah, curhatan rahasia keempat. Woi, ini orang baba curhat ini memang langsung pek, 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 langsung memang apa adanya, karena dorang tenang, dorang pe privacy dijaga, dorang pe foto profil torang nyanda kasih tunjuk, dorang pe nama torang nyanda kasih tunjuk. Jadi memang dorang pe kerahasiaan terjaga karena memang ini namanya Curah, curhat rahasia. Alright, jadi buat kalian yang mau curhat-curhat, langsung DM di Instagram ya. Di Instagram saya langsung DM, karena jangan Messenger di Facebook, karena kita ndak akan pernah baca. Alright, langsung saja kita ke curhatan yang pertama. Kak, izin cerita dengan, kalau boleh, minta saran sadiki. Kita ada naksir cowok so mo 1 taong ini. Mar dia skarang ja kuliah di jao, kita ndak mo bilang di mana, intinya dia anak rantau. Depe keluarga, mama papa, suka skali pa kita. Kaya kalo dari depe pihak keluarga mah, kita so lampu ijo, so seterang benderang itu kalo soal restu. Oke. Cuma masalahnya dia ini jauh. Mar kita ndak bisa se ilang ini perasaan. Kaya kita so coba for mo lupa komang pa dia, mar semakin kita se lupa, semakin dapa inga, semakin siksa mo kasi ilang rasa. Pernah le kita so coba-coba se turun malo mo chat duluan pa dia, lantaran jujur ta so nda kuat. Kita rindu skali pa dia, oh Tuhan. Pernah to itu kita coba chat, mar dia nyanda balas padahal dia ada ba story. Lantaran itu kong kita blokir. Kasiang. Dasar wanita, eh. Langsung blokir do, eh, ya. Mar tetap nyanda ilang kita pe rasa suka. Kita pe kriteria ideal samua so ada pa dia, Ka Opo. Ta naksir skali komang pa dia. Ta cuma suka pa dia, nimau yang laeng. Oh Tuhan, falling in love. Alright. Kong baru-baru ini lantaran so nya kuat skali, kita jujur no pa dia, kita naksir, lewat WA. Oh, dia chat lewat WA, dia so bilang dia naksir pa dia. Oke. Mar kita nintau dia ada baca atau nda, soalnya kita le iko blokir pa dia. Ih, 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 malo-malo. Duh, kalo ngana baca ini, jangan ilfil pa kita, eh. Ta sesuka itu pa ngana. Kaya manjo pacaran, mar juga ta sesuka. Ngana jangan blokir, bagimana dia mo jawab kong ngana blokir, ya? Lebe bae ngana tau jo depe jawaban paling jujur, ya. Jangan blokir, nya usah malo, ya to? Ya to, buka jo tu blokir, kong tunggu depe jawaban. Kasiang, eh. Buka tu blokir, tunggu jawaban. Kalaupun nyanda, ya sudah. Yang penting itu jujur, realita kan. Ka Opo, ta mo cerita tentang ta pe mantan. Jadi kan bulan September baru-baru, kita jadi deng dia to, nah, so 1 minggu ini hubungan. Tiba-tiba di minggu yang cerah, kita da lia ta pe WA nyanda ada depe chat, deng nya ada depe story. Nah, abis itu kita pe HP kan dua, otomatis ta pe WA le dua. Kita ada batamang deng dia pake ta pe WA dua-dua. Abis itu ta cek di WA satu, kiapa ada depe story. Kong di pa ta pe WA utama, nda ada. Abis itu kita cek to depe story. Apa ternyata dia ada ba VC deng cewek laeng, deng depe cewek pe nama My Love. Tu cewek laeng do dia kase nama kontak do My Love. Oh, kasiang saki do, tapela-pela do ta pe hati, ya. Pe mar, abis itu kita minta penjelasan pa dia, mar dia cuman read, mar dia cuman read 2 jam. Nah, kita langsung kase putus. Abis putus beberapa jam, tiba-tiba dia ganti sampul di FB depe cewek baru pe foto. Oh Tuhan, saki nyanda badara do. Nah, abis itu setelah 4 hari, bukan main do, ini perjalanan beberapa jam nih, beberapa hari do, eh. Tong pe tamang da bilang pa kita kalo dia deng depe cewek baru so putus. Astu Tuhan. Singkat skali, anjing. Karena depe cewek bahugel. Nah, setelah itu ta pe mantan ba chat pa kita minta baku bale. Ih, so nya ada jalang. Otomatis kita bilang nimau no. Setelah 2 bulan sto kita dekat deng cowok, dia bamaso chat, kong dia bilang bagini pa kita, "Jadi cewek cukup deng satu cowok kwa." Ih, ngana memang batang. He, batang, nyanda otak ngana. Ngana memang bagus mo kuliah itu pa ngana dikile-kile ngana batang, eh. Rasa-rasa ta mo makang pa dia, po. Mar skarang dia so deng janda katu. Deng janda, eh. Kong tu janda cuma ja se abis de pe doi, ya. Po, cuma mo tanya, mo kasiang akang ato mo tamba tatawa? Tamba tatawa, tamba terek, tamba singgung pa dia. Eh, tamba tatawa pa dia. Kalu perlu de pe nama kontak ngana tau, taru emot tai, ya. Taru emot tai sebasar-basar de pe nama kontak. Cerita soal mantan yang kita baru tahu sekarang. Oke. Jadi, kita pe mantan yang kurang lebih 7 tahun pacaran, amper kaweng mar Tuhan sayang pa kita. Makanya diberi jalan dia kote bahugel. Dia bahugel deng tamang satu tampa karja. Sedang kita kasiang jauh di perantauan. Dorang dua iko tunangan trus kaweng. Uh, kasiang pidis. Baku dapa ulang kita deng si mantan, body so kurus. Mungkin gym. Eh, sekarang de pe sudara bilang pa kita, dorang dua tinggal pa sudara pe rumah. Beli oto mar ternyata angka doi di bank. Aduh, eh, memang do, eh, karlota. Supaya kita dapa lia so sejahtera dorang pe hidop. Padahal di rumah bakalae turus, pantasan kurus, bukang gym kote. Jadi boleh mo ambe kesimpulan, jangan pernah mulai hubungan dengan jalur yang salah. Hukum tabur tuai ada, bos. Biar jo kita masih sandiri, yang penting happy, ya. Bukan main do, eh, kang. Ngana pe mantan itu 7 taong do da jadian do, eh. Biar jo kita bajalan kaki, yang penting kita nyanda angka doi di bank. Kalau bukan main deh, tetap di Curah ya, Curhat Rahasia memang ya, guys, ya. Selamat malam atau subuh, po. Kita suka komang konten Curah karena kita jadi bebas mau cerita di sini. Ta cuma mo bilang kita jadian deng orang pe bini, ya. Masih muda dia, sekitar 30 taong. De pe suami so 40-an bagitu, kita baru 24 tahun. Satu-satunya alasan kenapa dia bahugel karena masalah ranjang. Curah kali ini memang wadidaw, ya. Dia terpuaskan secara hasrat. Dia tiap malam kendati babasambunyi selalu jaga VCS deng kita. Begitu juga baku dapa. Ta deng dia selalu sama-sama di salah satu hotel yang ada di salah satu kota Manado. Lama-lama dari sekedar cuma pemuas hasrat, dia rupa so tasayang pa kita. Kita yang bingung mo bagimana de pe cara mo balapas. Ngana kiranya sadap babasambunyi di belakang. Hehehe. Kita yang bingung mo balapas bagimana. Soalnya kita juga ada maitua, po. Memang katu dia selalu kase jajan pa kita 6 sampe 10 juta per bulan. Udah pa jajan do, eh, brondong. Ta pe iPhone dia yang bli, ta pe makan dan sebagainya, padahal kita nanda minta. Memang dia pe laki jaga kase manja pa dia. Kebetulan dia so ada anak satu. Kong skarang de pe laki so merantau. Pasti dia cari pa kita. Dia selalu telfon tenga malam, tunggu de pe anak tidor. Kong torang dua baku dapa hanya untuk itu. Jujur, kalo tanya pa kita, kita nda ada rasa sama skali. Kita suka baku dapa murni karna materi. Kita butuh de pe materi. Dia butuh ta pe ahem. Au, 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 au. Kita butuh de pe materi, dia butuh ta pe ahem. Memang simbiosis mutualisme. Sampe detik ini kita chat pa ngana, napa dia sementara tidor deng kita. Di sisi lain, kita juga rasa bersalah, ada rasa tako, bagimana kalo dapa tau. Tapi torang dua so jalan 3 tahun ini aman-aman. Yang kita bingo cuma bagimana supaya mo balapas. Jujur, kita dilema. Bukan main do, eh. Waduh, eh, kita nintau mo respon bagimana. Yang penting memang jalani jo ngana. Kita tahu, di sisi lain ngana sadap. Kita so ada anak, skarang so jalan 2 tahun. Kong mungkin kita lebay, mar kita cem ja lia orang tua yang ja sayang skali de pe cucu dan senang skali kalu baku dapa deng cucu. Ta pe paitua so yatim piatu, ta pe papa jao, ta pe mama cuma di sini mar pakat skali mo datang hoba pa torang. Alasannya karna sibuk kerja. Kerja yang jujurly nintau for apa. Oke. Ta pe ortu so cerai, mar tiap bulan ta pe papa ja transfer akang dua digit. Bersih, ndak ada tanggungan anak. Di luar servis oto, minta beli dari kacamata, HP, beli oto, bahkan sampe doi amplop for orang dari lahir sampe meninggal, and everything in between, saki, ultah, sumbangan, dan lain-lain, do eh. Kong selalu mengeluh ndak ada doi. Sampe kita bingo, kong da hari-hari kerja riki so nda ja farek tu anak cucu for apa dang? Kita deng ta pe ade so banya skali bilang akang tu cucu ndak selamanya mo kecil trus. Mama aja so miss dia pe milestone so pe banya. Oma-oma laeng excited skali deng cucu. Kalo mama rasa cucu itu beban. Oh! Mama kerja for apa so? Mar cuma dapa jawab mama lei kan ada kehidupan sandiri, ndak selamanya mo baku-baku ruju deng ngoni. Akhirnya kita so terbiasa dan ikhlas, po. Satu waktu kita deng suami ada urusan supaya capat kelar, karena kalo bawa bayi pasti mobilitas terhambat. Jadi kita batelefon batanya pa ta pe mama kalo sibuk. Kebetulan saat itu free. Kita tanya kalo boleh titip ade sekitar 2 jam. Dapa bilang, "Boleh, tu ART ada to?" Torang bilang, "Nda ada ART di rumah." Kong dapa jawab, "Ado, nyanda, eh. Nimau kita kalo cuma sandiri, ya. Nda mampu kita mo lia pa dia sandiri, ya." Langsung tapukul ta pe hati, po. Sebeban itu ka tu cucu for beliau? Mar setelah kita inga, ya wajar sih. Dulu aja waktu ta pe mama ada piara, tinggal sama-sama deng tu om pa torang pe rumah. Rumah yang papa da kase for ta pe mama meski so cerai. Gila to, ta pe papa pe bae. Ta pe ade datang cuma 1 minggu dari kuliah jao. Ta pe mama nda ada waktu sama skali deng ta pe ade. Dia bale pigi jalan-jalan deng tu laki-laki pe keluarga, keluar kota. Jadi skarang so blajar lebe ikhlas karna setelah dipikir-pikir memang so bagitu dari dulu. Kalo masalah yang serumit ini, kita hanya boleh Terima kasih telah curhat, ya. Terima kasih telah curhat di Curah, Curhatan Rahasia. Memang berbagai macam unek-unek dinamika masyarakat memang dicurhat di sini, saudara-saudara. Karena memang ini curhat, curhatan rahasia, ya guys, ya. Terima kasih, ini memang, ini kalo dapa lia dari cara baketik ini memang so terpendam dalam hati memang, tapi so nintau mo cerita pa sapa. Dan dia bercerita di Curah, Curhatan Rahasia. Let's go. Oke, kita ke next curhatan berikutnya. Kita pe mantan jelas skali, po. Dia amper bage ta pe tamang bae, cuma karna ta pe tamang nda sengaja dapa kore kita di daerah sensi. Kong de pe gila, ta deng dia so nyanda, mar de pe alasan mo bage ta pe tamang ini kiapa dia mo kore-kore pa kita. Ih, so nyanda kong, ngana kiapa ngana mo bage-bage? Ih, dapa tau do, masih sayang do, eh. Abis itu de pe beso kage-kage dia so ba-repost story da dudu deng lonte. Kong clubbing sama-sama. Yang kita nda abis pikir, dia itu lucu. Mara kita orang kore. Mar dia sandiri bakuda cico deng lonte. So nda waras to dia, po. Sebenarnya ini mo maso akal. Mar deng akal so nda terima de pe tindakan ini. Mar di posisi ini kwa dia yang da se putus pa kita. Pas klar-klar tu ni kejadian, kita se biar pa dia, po. Eh, kage-kage de pe tamang nongkrong mo batelefon pa kita, po. Tanya-tanya ta pe perasaan. Kong suka mo pastikan kalo kita galau ato nda. Pas kita bilang kita nda galau, dia nda percaya. Dia suka ta mo bilang kata-kata kita kata galau. Ih, ih, babadusu do, eh. Dia angka cerita lei bilang napa ta pe mantan so dekat deng perawat. Kong karna ni diri pe jiwa pamatere kuat. Uh, bagus kalo bagitu. Kita katu bilang, ah, so saki parah skali dia kong sampe badekat deng perawat supaya mo se bae de pe saki hati pa kita. Kong ta lia so ba-story makang puji ulang lei. Tobat ngana, eh, tobat. Paling-paling de pe tamang yang baku telfon deng ngana itu, sementara baku telfon deng ngana, ada dia itu di sei. Eh, apa dia bilang? Bilang ta so dekat deng perawat. Bilang ta so dekat deng perawat. Mo tes de pe respon bagimana. Ngana dasar batang nyanda otak. Tipis-tipis jo ne, Pok. Jadi kita ini so pacaran deng ta pe cowok so ada 1 tahun lebe. Dia lebe dulu yang badekat pa kita pas 2019. Mar kita nimau karna dia orang Jawa. Ndak mo barasis, mar de pe logat Jawa skali. Kong kalo bachatting, dia pake bahasa baku, Pok. Bayangkan rupa baku chat deng dosen. Ta nda suka dulunya. Makanya kita se biar akang. Tiap hari dia bachat terus. By the way, dia dapat ta pe nomor karna awal dulu baku kenal, dia ada titip surat pa ta pe kaka kelas. Surat bukan sembarang surat. Bukan tulisan biasa, mar tulisan bersambung. Begitu. Uh, memang do e tulisan bersambung dulu-dulu skali do e. Habibie dan Ainun dia, eh. Jadi dengan niat hati ingin mengapresiasikan usahanya menulis surat itu, saya ambil nomor WA yang dia ada tulis, kong ta chat cuma bilang, "Makasih ya, Kak." Begitu. Oke. Nah, dari situ dia tiap-tiap hari bachat terus. Mar ndak kurang ajar katu. Bachat awalnya bagini, "Assalamualaikum, maaf mengganggu, lagi sibuk nggak?" Begitu, Pok, kita jijik, eh. Rupa ilang feeling bagitu, eh. Oke, lanjut. Tiap-tiap hari dia bachat terus, eh, sampe tahun 2020 Juni ndak berhenti-berhenti dia. Terus karna mungkin dia sadar waktu itu karna kita risih, jadi sudah dia memutuskan buat berhenti, pemirsa. Ya sudah, saya melanjutkan hidup seperti biasanya. By the way, dia ini tinggal di muka jalan raya. Jadi kalo kita deng ta pe tamang-tamang lewat, biasanya dia ada di muka rumah. Sinetron-sinetron, kang. Walaupun sempat kenalan, meskipun kita setengah-setengah, kalo baku dapa, kong baku haga sama deng stranger bagitu, eh. Lo siapa? Gua siapa? Itu terjadi sampe pada suatu saat, kita deng ta pe tamang tiga orang iko latihan pencak silat di masjid dekat ta pe rumah. Karna ta pe ade yang ajak. Karna corona to, bosan nintau baapa, kita ikutlah. Karna ta pe ade iko, itu lei lebe dulu. Jadi kita so tau kalo dia pe pelatih si Mas Jawa ini alias doi. Oh. Pelatih pencak silat yang ngana pe ade da belajar akang, kong ngana mo iko, ternyata itu si Mas-Mas ini. Uhu, memang sinetron-sinetron. Opo, jujur, awalnya kita malo. Mar karna ta pe tamang suka skali mo iko, deng kita lei no iko, itu juga harus pikir sampe 2 minggu lamanya. Akhirnya iko, mar syukur katu depe orang nda pendendam. Akhirnya sudah latihan, mar makin hari makin lain ta pe pandangan pa ni Mas Jawa. Aduh eh, aduh eh, so lain ngana pe pandangan pa dia eh. Sampe akhirnya kita yang sadar kalo kita yang kena karma. Kita so suka pa dia, Bo. Malo kalo mo inga, kalo dia dulu paling ta binci karna depe logat. Akhirnya sudah lama-lama makin memberontak di hati. Otak deng hati beda jalur. Sampe di mana saat ini bapikir cinta ini sama deng konto. Mo kase kaluar malo. Kalo mo tahang saki. Jadi dengan nekat ta bilang pa ta pe senior yang posisinya ini depe sohib. Ta curhat kalo kita menyesal bagitu. So suka lah istilahnya. Sampe akhirnya dia yang tau sandiri temannya itu kalo kita lei suka pa dia. Ternyata dia lei masih suka pa kita. Akhirnya pacaran sampe skarang. Mar, yang jadi masalah di sini, sabar, Pok. Saki kalo ja inga ulang, eh. Ternyata kita ini selingkuhan, babi. Astaga, plot twist. Plot twist. Plot twist. Ternyata dia selingkuhan. Ah, saki anjing. Saki. Ternyata dia cuma selingkuhan ni cewe ini. Astaga! Depe cewe satu kampung deng dia di Jawa sana. Kong ngana tau, Pok, berapa lama dorang da batona? So 7 taong, setang! Kita tau karna dia kan kudet to, IG nda punya, FB nda punya. Jadi inisiatif lah, saya buatkan IG-nya, begitu ta se belajar bagitu. Kong sudah, satu bulan kemudian ada yang bachat mara-mara. Ternyata cewe ini pe tamang. Ternyata dorang dua ini baru abis putus, karna tu cewe juga so tau kita deng ta pe cowo ada hubungan bagitu. Kong ta tanya pa ta pe cowo, "Ini maksudnya bagimana?" Kalo nda ada bukti, boleh kita mo percaya kalo itu hoaks. Mar ini ada bukti, eh. Tu cewe itu se kirim samua depe foto waktu masih SMP. Masih mo manyangkal awalnya dia, mar setelah kirim tu foto, dia membisu, guys. Aduh, eh, dia membisu, guys. Kong cari pa dia. Memang katanya dorang so pacaran lama. Mar 2019 awal, sebelum baku dapa deng kita, putus dorang dua. Tu cewek yang se putus karena katanya tako mo LDR. Karena ta pe cowok so merantau pa ta pe kota sini. Makanya putus dorang dua. Kong 2020 akhir itu, pas kita maso latihan, tu cewek suka mo baku bale. Ta pe cowok sempat bilang kalu ada yang dia suka di sini, mar belum ada kepastian bagitu. Kong dia bilang lei pa ni cewek kalu dia pe perasaan pa ni cewek so nda ada. Oh, so nda ada katu. Karena pas dia mo serius hubungan, malah dia yang dibuang bagitu. Hilang total perasaan karena dicampakan. Mar tu cewek tetap bapaksa karena kasiang pa ni cewek, akhirnya balikan lah dorang dua. Dorang dua balikan di 2020. Sampe ternyata pas kita deng ini cowok setang ini jadian, masih berhubungan dorang dua ini, ta pe cowok perasaan pure pa kita. Mar pa ni cewek cuma pure kasihan. Nda ada hati le bagitu. Jadi sudah, kayak menjadi selingkuhan bahasa kasarnya. Ta pe cowok bilang kata dia mo jujur pa ni cewek kalu dia nda bisa ulang deng ni cewek. Karena so nda pa dia kek tu samua-mua. Mar karena belum ada waktu yang pas, akhirnya dia tunda-tunda sampe talupa akang karena tiap hari deng kita. Jadi tu cewek sana kasiang dia se biar akang. Setiap tu cewek batelefon, dia salalu alasan sibuk bakerja, pantasan dia nda curiga sama skali. Pande skali dia, e, Po, tiap malam sleep call deng kita, makanya nda curiga sama skali. Ternyata ni cowok setang ni dia punya dua HP. Satu HP Vivo, satu HP Poco. HP Vivo dia ja pake bakomunikasi sama ni cewek. Yang Poco, yang Poco ini ja pake bakomunikasi deng kita. Awalnya kita kasihan sama ni cewek karena kita deng dia sama-sama cewek, sama-sama dibodohi le. Mar ada yang bikin kita binci skali. Pokoknya ada salah paham kita deng ni cewek. Dia bilang ke kita deng ta pe cowok so main di hotel. Oke. Ta pe cowok kirim foto dia ada tidor di hotel. Mar nda deng kita, deng de pe tamang-tamang. Kong ni cewek pernah, kita waktu baku curhat pas awal dapa tau, dia tanya to kita deng ta pe cowok pernah pi hotel. Kita jawab, "Pernah." Kong dia bage, "Oh, berarti itu yang dia kirim foto di hotel barang kamu." Kong dia kirim tu foto. Ternyata salah paham lah. Itu foto suatu tahun yang lalu. Kita deng ta pe cowok pi hotel itu karena antar barang atlet seni waktu itu. Salah paham lah intinya. Nah, dari situ dia sebar cerita di ta pe cowok pe tamang-tamang. Di situ jadi binci, mulu busu bagitu. Jadi intinya dia sebar karena ta pe cowok lebih memilih kita. Dia pe suka kita putus deng ta pe cowok. Dia putus, kita lei putus. Mar ta pe cowok nimau putus. Walaupun mangaku mar nimau kalu putus. Kalu nimau, cuma tau to cewek bagimana, cuma jago di mulu. Jadi sudah, sampe skarang masih pacaran. Sampe skarang masih pacaran gitu. Ah, yang bikin kita yakin pa ni cowok, dia berani minta maaf pa ta pe orang tua. Jadi menurut ngana, Po, kita ini pelakor atau apa? Tu cewek bilang kita kaya pelakor, perusak hubungan tu cewek ni dia deng de pe cowok. Mar kita cuma jaga balas, tanpa perlu saya rusak, dari awal hubungan kalian yang sudah rusak. Jadi begitulah ceritanya. Terima kasih, Po, sudah membuat konten ini, Po. Jadi tahu orang-orang pe aib. Tuhan tutupi aibmu, tapi kamu memilih membongkarnya kepada Opo. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak ceritamu yang sangat seru sekali. Sangat seru, membahana, mempesona ini ya. Terima kasih, terima kasih, sangat seru ya. Tetap jalani jo dengan nga pe cowok, stop jo mo tu babakalae, dari dia do guru pencak silat do eh. Iyo to, babae-bae. Kak Opo, ta mo se kaluar ta pe unek-unek pa ta pe mantan yang bangsat sekali itu, mar dia follow pa Kak Opo, semoga dia sadar, no? Kita jadi deng dia tanggal 16 Oktober. Ta pe mak belum bakase bacowo kasiang, mar batona babadiam lah. Kong akhirnya ta pe mak dapa tau kita batona, di kita deng ta pe mak so bakalae. Kong lase ta pe mak so lala lia pa kita, kurang babatona babadiam. Kong dia suru tu cowo nae ka ruma. Kalo dia brani, jang beking malo babatona lari-lari. Tobat ngana laki-laki, se tunju ngana pe biji. Oke, akhirnya ta bawa tu cowo ka ruma. Kong se baku kanal deng ta pe mama. Ta so percaya skali-skali pa dia kalo dia mo serius deng kita. Mar ne, pake mar. Ni ta pe paitua pe mantan ni tau maniso gatal anjing, maniso, mo maso-maso pa kita deng dia pe hubungan. Mar ya, tetap katu orang baru akan kalah deng de pe masa lalu. Aduh, la stinga baterek do eh. Jadi dia lebe pili de pe mantan daripada kita yang so percaya deng tulus skali pa dia sampe ta so anggap rumah. Oh, kasiang. Mar tetap mo kalah deng masa lalu yang so lama skali deng dia. Sampe skarang ta pe mak blum tau ta deng dia so putus. Karna ta malo skali mo bilang pa ta pe mak kalu kita so putus. Jadi for ngoni cewe-cewe, jang talalu percaya pa cowok, biar ngoni sampe di puari tetap embang kalu dia pe masa lalu so datang. Po, kita mo bacurhat, kita kan pendukung Brasil, kong ta pe biman pendukung Jerman. Eh, pas de pe Jerman pulang, ta pe biman so pagar tu jalang di sei. Jadi torang kasiang kalu mo lewat musti bawa ron iko sabla. Boleh kita minta solusi, Po? Apa ta mo bongkar tu pagar atau de pe mulut tu ta mo bongkar? De pe solusi, be, baku-baku bae jo kasiang, Piala Dunia so mo abis. Cuma satu bulan kasiang Piala Dunia, ngoni mo baku marah do selama-lamanya do, eh. Ngana pe ayang Brasil to, tunggu jo, kalu ngana pe ayang Brasil kalah, no baku pele jalang jo ngoni samua, supaya nyanda ada jalang yang ngoni mo lewat, ya. Itu jo ta pe solusi. Itulah konten curhat kali ini, saudara-saudara. Seru-seru ya, seru-seru ya. Kalau ngoni suka bacurhat, silakan curhat saja di Instagram saya ya, di Instagram, di Instagram. Jangan di Facebook, jangan di Messenger, DM di Instagram pa kita. Alright, tenang, ngoni pe rahasia tetap terjaga, foto profil kita sambunyi, ngoni pe nama juga kita sambunyi, kita sensor samua, karena ngoni pe privacy terjaga supaya ngoni bisa bebas lepas di Curah, Curhat Rahasia. Sampai jumpa di Curah selanjutnya.